داڑے۔ جعفر بھیا، انت حال ءِ؟ صاحب جوڑ اس ٹیٹ زکریا۔ اللہ نا کرم شکر ءِ۔ ہراڑے رہینگرے؟ ونگو آ بھائی۔ ونگو ماشاءاللہ مشہور ءِ، ہاں؟ بھاز، بھاز، پکنک پوائنٹ مشہور۔ اچھا، اوڑے بریرہ پکنک آ اینگا جھل مگسی آ سندھ آ مخلوق بریک؟ سندھ نا بریرہ، ہاں۔ ہستی نا بریرہ۔ دانگا خضدار آن بریک مخلوق؟ جی، جی۔ تو اسہ مطلب درمیانو پوائنٹ اسے، گڑا دانگا خضدار آ بریرہ، اینگا جوانو پکنک پوائنٹ اسے، ہاں؟ بھاز بہترین ءُ۔ سائیں نا جھل بھی ہموڑے کے؟ ہو نو، سائیں نا جھل، ونگو، مشکو، دادے۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ جھلے اچھا۔ مچھی ءِ۔ جعفر بھیا، اوڑے مچھی بھی ارے چاوا؟ بھاز، بھاز۔ ہاں، صحیح، مچھی ہندن جال اٹ شکار مرے، مطلب، ناجائز طریقہ اٹ مف؟ نہ، نہ، جال اٹ مریک۔ نسل تا کٹپک گڑا۔ جی، جی، جال اٹ مریک سر۔ صحیح، اینو کانا ونگو آ ننے چکر اس درک۔ ہاں، او داسا اینو کانا۔ خنن علاقہ نے مخلوق ءِ ہاں۔ میژداری نما خنن۔ چکر خلینہ، انشاءاللہ، اللہ خیر کے، ہننگ اٹی ان۔ خنن کہ اوڑے امر زندگی خلقی مخلوق گدریفک۔ بالکل۔ ٹھیک ہے جعفر بھائی۔ انشاءاللہ۔ نا منت وارن کہ ننے دننگ اٹی اس اینو ونگو آ۔ انشاءاللہ کانا۔ ٹھیک ہے۔ ظفر جان انت حال ءِ؟ اوکے۔ خیر سر، جوڑ مسن، ٹھیک ٹھاک۔ خیریت، جوڑ تکڑا، اینو میدان آ پیش تنگانس چاوہ۔ جی او، خلین چکر اس۔ ہڑدے شئیر خلکوسہ ہمے اسٹوڈیو تے ٹی، اینو کہ ارے مش ٹی شئیر اس خلکوس ہم مزہ کرو۔ جی او، واقعی، واقعی۔ انتئے کہ نی بھاز ماشاءاللہ براہوئی ٹی 1000 شئیر اس تقریباً مسنو۔ جی او۔ اور وخت وخت اردو ہم خلیسہ۔ او، پانہ اسہ گانا۔ بھاز بہترین ءُ۔ جی او۔ نم پانہ اینو کان ونگو نا کنڈا ہموڑے مش و جل تیٹی، دی تیٹی، کت آ رہی آ۔ جی او۔ گڑاس شئیر نے ریکارڈ کین۔ جی او۔ تاکہ او منظر کشی اس جوانو مرے۔ صحیح، ہلو انشاءاللہ۔ فکر نا شئیر نا؟ حاضر، حاضر۔ اسہ شئیر اس ننے داسہ ہندنو خلقی و چلتی ٹی اگہ بنفیس تو چنکو تو مزہ مرو۔ صحیح، اللہ خیر کے۔ بنفتا؟ زیدی نا شار ٹی ہننگ ٹی اُن۔ نن مہر خواپنہ، کس ہی ہرپنہ، وخت آ ہور اس کنے کن مرینہ۔ کر قدر نی ننا، نے تو نے حسن صفا، نا دو اے عمر بر دوٹی ہلینہ۔ نن مہر خواپنہ، کس آ ہرپنہ، وخت آ وروس کنے کن مرینہ۔ کر قدر نی ننا، نے تو نے حسن صفا، نا دو اے عمر بر دوٹی ہلینہ۔ واہ واہ، واہ واہ۔ مرینہ، کر قدر نی ننا، نے تو نے حسن صفا۔ نا۔ زبردست۔ علی بخش، نم ونگو نا ارے؟ جی ہو۔ تو اوڑے انت خوبصورتی، انت میل، کور و کچک، انت حساب آک؟ اوڑے ارے مالداری، ننا شکر ارے۔ مالداری ارے ہو؟ ہو۔ انت مال تورینو رے؟ ہیٹ۔ ایلو میل، میل ارے افتونما؟ ہو، ہیٹ ارے، میٹ اف۔ اخس تورینو رے ہیٹ؟ تقریباً مور 200، 300۔ ہو نا؟ ہو۔ اچھا، نما ذریعہ معاش ہندا میل کچاوہ ہیٹ کو؟ ہاں؟ ہیٹ کو ذریعہ معاش کمائی نا نما ذریعہ؟ ہو، ہیٹو۔ تو پین زمینداری تو مفک اوڑے مش تیٹی؟ ہاں، اوڑے مفک ہچ۔ صرف ہندا مالداری ءِ؟ مالداری ءِ، مچھی ءِ، کننگ ءِ، ہراکہ سیسو ءِ۔ واہ، شکار واہ، وغیرہ واہ، تو۔ واہ، واہ، اچھا، ٹھیک۔ کرنو امر بسنگ چس تپیسہ؟ چاوہ۔ کرنوس ننے اینو کنے فوئی ءِ۔ واہ، واہ۔ صحیح ءِ۔ گڑا کرنوس کننگ مزہ کے کہ ہڑدے دا سوڈا والا ارغ آتے کنگن بیزار مسن۔ ہاں، کان امیر خیر۔ ٹھیک ءِ۔ خیر نا۔ کرنو نی تینٹ کروس؟ ہاں۔ پاٹ ارے چاوا اوڑے؟ پاٹ بھازے اوڑے۔ صحیح۔ اچھا، پین انت، میژدارین علاوہ پین انت مصروفیات آ کنے؟ جی؟ مصروف پین شعر و شاعری وغیرہ، شعر و باگل آتے ٹی وغیرہ دلچسپی ہلک خلتنس؟ ہاں۔ مالو پا شعر خلکنس ہندن، ای مالو پارے خلکٹو۔ جعفر بھیا۔ او مالو خلکٹ شغل آن۔ اٹ سال مریک نے؟ تقریباً چھ سات مرے۔ چھ سات سال؟ ہاں۔ بھلا الا است انت ءِ؟ ای الا اٹ تو شونق کتوٹ بردار۔ نہ، ما شونق اٹ سال کریس؟ شونق تقریباً چار سال کریٹ۔ چار سال بھلو عرصہ اسے۔ کیسٹ میسٹ کشاس کشتویس؟ کشاٹو۔ ہرا زبان اٹ خلکوسہ شاعری؟ بلوچی خلکوٹ، مریک کاری، بروکی۔ ہو۔ اچھا، دا مریک کاری پین انداز اس مریک، بندغ سمجھپک تہ، او حوال تیرہ، شعر خلیرہ، انت کیرہ؟ ہمو حساب خلیر، شعر خلیر۔ او نما انداز اسے ہمونو؟ ہو۔ ہمونو مچہ ہوا؟ ہو۔ بل کرنو مرنو کنفیس نہ ہوا۔ ہو، کرنو مرنو مچھی امر مرو مروف؟ ہو، مچھی مرو۔ مچھی ہو۔ جال ارے تو نما؟ ہو، جال ہوا سے۔ چلو، اللہ خیر کے، کان ورین چکر اس خلینا۔ جی ہو۔ جوان مس نم تو ملاقات مس، علاقے تس خنن نما۔ ٹھیک؟ ٹھیک۔ منت وار۔